Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrsar dov lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nae bidaef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar uq luf-ur. Yawbae ngae nan, Maqtaeq 24 yawzaq 11-anr gui-awr nae aqduimaf dzawgeuf ghae lof-aer iqnan khawf par dzawgeuf mawf mir-a de. Yawbae ngae nan, maq ghovshaw-eu deuq iqnan par ghovshaw dzaeqlar paq-aer, aqyuif nyir deuq-anr khawf tiqtiv parbir khawf naeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nae panmaeq naeqlaf-euq Jarlif ardeuv gharduq guiqlanq zawr huiq nya. Maershaq pawlawr pae laer aer-eu, tsawrhaqzaq-anr maeqza shuirza-eu, tsawrhaqzaq ghawqmya tawvler-eu laer aer-eu heu-aq, Jarlif yawshuif zir-anr taef-aer, aqkar kar zir-anr taef-aer jav-eu maqngeur nga, nyir deuq-aq. Arhuba Jarlif yawoer-euq zir-anr nae ba jav ka le nga arlawr. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 16 heugar guiqhaw ngae, Gawrlav laer kur-eu tiq ghaq dovlar nga arlawr. Maeqbanq-eu tsawrhaq arlawr. Maershaq pawlawr pae laer ghawqya aer nga arlawr. Morseq heu paw pav Miqyaer nae tser taq-euq ghaq, Miqyaer panmaeq-eu lof-aer maeq nar, Morseq heu paw jawr nar, Gawrlav teughaq heu paw pav jawr taq-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani maeqya shuirya taq-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani maeqtawv taq-awr nae jawrluf mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a arlawr. Heulof durni aqnyir deuq-or, iqnan jir Miqyaer-euq tsawrhaq deuq maeq-eu heu paw jawr nar, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu deuq heu paw pav jawr nae, ghawqmyani maeqtawv maeqtawv-aer canluf-eu ghawqmya jawrluf mae de, nyir deuq de. Heu hmq bae binoeq taq mawf nya. Iqnan garkawv ghawqmya paw nae, mawloq loq-eu paw nae maqaer, nargawr lavtaq-eu paw nae maqaer, zanqler paq-aer ghae janr-eu paw nae maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu paw nae maqaer, ghawqmyani shirtawv taq-euq ghawqmyani jawr mae arlawr. Iqnan Miqyaer dawqkawq maeq gar dur gar nae, Miqyaer jawrgar nae oe-euq tsawrhaq maqngeur-eu baqdanae, maershaq pawlawr pae mae arlawr. Miqyaer nae bi oe-euq tsawrhaq deuq yawbae ngae nan aer ghae lof-aer, pawlawr pae Saqmuqlar maqkhawf, aqgeu ghaq jawrgar Miqyaer ir laer khaer nar-aq, khoergawr ir-eu mae. Pawlawr pae Naqtaf maqkhawf, aqgeu ghaq jawrgar ir nae ngaeq-ir aernar ngaeq-ir-eu mae. Pawlawr pae Irsaqyar maqkhawf, aqgar ir nae ngaeq-ir aernar ngaeq-ir-eu mae. Yeqlaqmir maf, Daqyeqlav maf, Mirkaq maf, Yawrlav maf, maqgui jircoer-a arlawr. Pawlawr pae Miqyaer nae tserdov taq-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq teudeuq, aqgeu ghaq-anr heulof-aer ngaeqnaeq-ir laer aernar, ngaeq-ir-eu mae arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav pawlawr pae ghawqmya dovlar taq-awr nae, internet paw nae khawf, khoerghaq-anr heulof-aer aer-ir laer aer-a Miqyaer laer, tsawrjeuq khoerjeuq-anr heulof-aer aer-ir aer-a Miqyaer laer, mirkhanq khoerkhanq gharduq heulof-aer ngaeq-ir aer-a Miqyaer laer aer-aer laftav paw nae, Facebook paw nae ngaeq-eu jir jav nga arlawr, ghawqmya gar arlawr. Khoergawr ghawqmya ghaq ghoeq paq-eu mae arlawr, ghawqmya ghaq aer-eu mae arlawr. Nawq-anr bae khoerghaq-anr bi ngaeq-ir nar, khoerghaq jawrgar ir nae ngaeq-ir arlawr laer, Jarlif ircaq ni ngaeq mae arlawr, gawr aer-eu deuq-aq. Aerkhawf maeq-eu ghaq nga taq-eu laer ngeur nar, internet-anr nae, ghaqfaiq dawv-anr taq-awr nae, maeq mae arlawr, khoerghaq jawrgar Miqyaer khoer aer-ir laer aer nga laer, narhaq-awq laer aer maeq-eu mae arlawr. Heughaq ngar jeq maeqbanq-eu huiqdui dui-eu deuq pyeuf nga arlawr. Khoergawr nae maqsiq larni ghawqmyani jawrluf nga iqnan arlawr. Iqnan-eu gar, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 16-anr boftaq-euq Gawrlav laer aer-eu teughaq jir heulof-aer pyeuf yaf nga arlawr. Morseq-aq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae bimaeq-euq lof-aer maeq-awr, Gawrlav teughaq nga tawq ngeur nar-aq, aqyawf-euq nuinoeq nae maqngeur nar, naef Saqdaq-euq nuinoeq nae maeq-eu mae arlawr. Tsawrhaq ghawqmyani maeqtawv taq-euq mae arlawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr. Arnavni maeqtawv taq-euq nga laer ngeur nar-aq, pirma deuq, Leqwir tsawrhaq deuq-anr keuvni maeqtawv taq-awr nae jawr-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq yawmuiq paq-aer Jarlif gui nae dzawgeuf-awq arlawr, lerlaf-awq arlawr. Ngar pirma ma laer ngar Leqwir tsawrhaq ma laer noeqnoeq-aer, lawr-eu shaer-eu mrluf-eu deuq dawqtawvluf ghawqmyani maeqtawv taq-euq mae. Teu baqdanae Miqyaer narkhanr maqshir mirnae, Gawrlav naeq-aer taf-eu aqyuif nyir deuq hawr-eu yawfjir dawqtawvluf, mirtsaq cawqpav lar-awr nae, myof-anr nae lavsaef jir uqtaf, ngar Miqyaer gar mr zaq ma, ngar pirma ma, ngar Leqwir tsawrhaq ma laer noeqnoeq-aer lawr-eu shaer-eu mrluf-eu tsawrhaq deuq 250 ghaq shir-euq mae. Sharnoeq-awr sher-eu nyir deuq, Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma, pawlawr pae ma, pirma ma, Leqwir tsawrhaq ma laer aer-euq khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq maqjawr nga lor-eu nyir deuq, jawr duidui-a arlawr. Teumirnae aqduimaf saqtiq taq kar-eu, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq deuq guiguiq-aer, pyaevcaer pyaevcaer-aer, lerlaf lerlaf-aer, jawrgeuf taertaeq kar-eu. Maqngeur nar, jarlif jawrgor nae ghofle-euq tiq ghaq, maqngeur nar, pyur ghawqmya yurdov nae zanqnya-eu tiq ghaq, uqduq tanqnymr ghawqmya tsov nya-eu tiq ghaq, maeqnya tsov nya-eu tiq ghaq puqle nar, yawngeur nga Miqyaer zmq nga laer tawvler taef-a nyir deuq-aq. Jarlif khar jawrgor-eu tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur. Uqduq tanqnymr khar tsov nya-eu tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf Miqyaer nae bingaeq-euq lof-aer ngaeq-eu nga lor laer tserpav nya-eu teu maqloq-a. Miqyaer nae bingaeq-euq lof-aer ngaeq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer nae bingaeq-euq lof-aer ngaeq-eu tsawrhaq, aqgeu deuq nga laer tserpav bipav-awr nae narhaq geufnya-eu tsawrhaq pyeufnya ni gharduq, iqnan gaq-eu nyir deuq-anr garkawv heu panmawr-eu jeq pyeuf ma. Khoeruqtaf, Kawrlav baqdanae, Kawrlav-anr taf-eu aqyuif nyir deuq-eu pyurshuir myawqganq deuq dawqtawvluf mirtsaq cawqpav lar-awr nae, myawq-anr jir uqtaf nae, ngar pirma ma, ngar Leqwir tsawrhaq ma laer noeqnoeq-aer lawr-eu shaer-eu tsawrhaq deuq 250 ghaq par shir-euq mae. Khoernaeq-aer maqtaf ni, Kawrlav baqdanae tavtav armyar ghaq par shir nga laer ngeur nar, 14700 ghaq tavtav par shir-euq mae lawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, Kawrlav nae maeqbanq baqdanae heumyav myav-aer shir-euq mae lawq. Kawrlav tiq ghaq nae maeqbanq baqdanae heumyav myav-aer shir-euq baqdanae, iqnan aqduimaf Kalizaq-euq canq-anr bae jawr nae maeqbanq luf-eu tsawrhaq heudeuq baqdanae ghawqmyani siqbur lanma irjir mae nyir deuq-aq. Irjir taef-aer noeqshaq lar paq ghae maqnga, irjir taef-aer nuima cawv lar paq ghae maqnga lawq. Teumirnae aqduimaf saqtiq taq-aer daef daef kar-eu laer garkawv heu-anr panmawr mawf nya lawq. Jarlif yawshuif zir-anr oekeuv ngae khawf, ghawqmyani maeqbanq-eu jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur myavbaef tiq ghaq-anr lavdanr naeq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, naef-anr ghoe ghoe-aer naef-anr taedov la laer aer, aqmar deuq-anr bae-aq naef-euq tsawrhaq laer shawr-awr nae, aqyawfmaf deuq-aq Miqyaer-euq tsawrhaq laer shawr shawr-aer heunavni shuir tawv nya-eu mae. Aerlawq, mirtsaq khoertav tsawrhaq yadeuq-anr, Paqliqsaer deuq, Saqduqkaer deuq, aerlawq, Sanqpaq Yeqsur bae Beqzaqburlav-anr ghoe ghoe-aer naef-anr taedov la laer taqjanr aqyawf-anr taqghoe laer aer, ghawqmyani maeqbanq maeqbanq-aer, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav jawr ngae, Yeqsur-anr maqjan larni tsawrhaq ghawqmyani smq-ir yaf-euq mae. Aqjeq mirnae nga, maeqbanq-eu tsawrhaq teudeuq baqdanae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu dawqpae paelar ngae, dawq heudeuq ngaeq yaf nga. Ngar-aq Kali ma laer aer-eu deuq khawf dovlar mae jeq, aerlawq, maeqbanq-eu tsawrhaq navmaqtser Kali ma laer aer-eu deuq khawf dovlar mae laer, heu tiv-anr keuv maeqtaq-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, iqnan arsaq saq-eu zir keuvlar-euq baqdanae, sanqbof jawrgor-awr, Jarlif jawrgor-awr, saqlaq lor keuvle-awr nae, Jarlif khar maeq-eu Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a de. Teumirnae aqduimaf saqtiq taq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer garkawv-anr heu-anr tafler-awr nae toeqmaeq-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq gharduq guiqlanq baw nar, tiqtiv yawqha-euq cawqdeuq gharduq birkhawq naeq-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq kar-eu laer tiq ghaq lof-aer cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.